Tje'y, jun lib'il te kyaqil nxjalil aj okel tten tuj te aj xluk'b'il. Aj q'ijni, oqtel qxnaq'tza' txqan b'uch'uj yol tuj qyol b'a'aj tektiteko. Hola, buenos días a todos. Hoy aprenderemos algunas oraciones en singular usando adjetivos en el idioma maya tektiteco. Yik'b'il, ejemplo. Tb'ay yik'b'il atqet. Primer ejemplo. B'an tb'anil nab'lin nwich. B'an tb'anil nab'lin nwich. Te adjetivo atqet nab'lin. Tuj tyol mos b'an toq tz'ib'a': Mi gato es muy cariñoso. Te adjetivo tuj tyol te mos atqet cariñoso. Ya tuj qyol b'a'aj nab'lin, ntzan te adjetivo. Tkab'i yik'b'il atqet te k'wal, te k'wal at jun txpotzb'il teb'l kyaq. Te adjetivo a te yol kyaq. Ntzan te adjetivo tuj qyol b'a'aj. Ya tuj te kastiy: El niño tiene un balón de color rojo. Ntzan te adjetivo. Toxi yik'b'il. Tercer ejemplo. Atqet ntat at jun tmo'ol teb'l saq. Te adjetivo a te yol saq. Tuj kastiy, tuj tyol mos: Mi papá tiene un sombrero blanco. Ntzani te adjetivo. Ntzanije ox yik'b'il, b'an tzan tjaw qe'e' tuj qyol b'a'aj tektiteko. Ntzani nyolin: B'an tb'anil nab'lin nwich. Tkab'i, te k'wal at jun txpotzb'il teb'l kyaq. Ntat at jun tmo'ol teb'l saq. Ntzanije kye adjetivos aj ma chqet nrayu' tuk'il te tz'ib'il. B'an tzan tqet qxnaq'tza' weq nxjalil, ntzanij junjun yik'b'il tuj qyol b'a'aj. B'ixob' ete.